Tutuy da ha. Krbuan, yasa hana tutuy kika labu pele ka tqras mu haw. Lmgus ku gupun han. Asi ka rmisuh ka 防曬 uri o, yasa kisu ku paru balay ka hidaw ka jiyax sayang. Kiya, nhdu ku da, ni sayang da ga, musa ku priyux ka lukus mu han, nhdu priyux lukus mu do, kiya, mkan ku nhapuy mgrbu, nhdu mkan do, musa ku dgiyaq daya da, musa min tama mu. Wada dhuq da foodpanda mu, musa ku mangal han. Hey. Ni pa dhuq da. Mkan nhapuy mgrbu. Kafe. Oja kami ha. Nah, ku oja kecil. 前輩，你在巡邏嗎？ 巡邏？你嚇到了！像這麼好的天氣，是多麼適合賭博的日。 Ni smpu ku denga keeman ka, keeman shiga ka tama mu ha. Smiling ku heya manu ka qmpah na jiyax sayang. Rngagan ku na ha tama mu, saw bi smkic 豆苗. Kini, egu balay saw nimpu sa heya. Kiya ha, nhdu ku marig da, sayang da pahu tama. So, musa ku qmpahan min tama mu ka jiyax o. Kulu ku bi smpu denga mqtaw heya han. Ni skagun bi yaku ka jiyax ka heya. So, what is? Kuku marig cih ku saw lama ni mahun ku ha, sa. Ni saw sayang da ga, klaun ku balay da ha, nasi ku musa heya da ga, sa ku sapah ba kadigan, marig cih saw lama ni mahun na. Iya bay cehuni. Naqah saw kelu mquri qnpahan elu nii ga. Ulu ku muda kika alang Tgdaya, Tongan, alang Toda, Snuwing ha, kika dhuq alang mu walu. Musa jiyax sayang, musa ku Mhebu kiya ha, ga heya ka qnpahan mu hami. Ga sipaw balay Mhebu ha qnpahan mu. Heya kari o gdada saw, holy, dhuq qnpahan mu. Tagay malu balay ka karac, tay binaw ka ni. Malu balay ka hidaw haw. Alang Tongan. Ga ku dhuq Paran da. Ga ku dhuq alang Snuwing da sayang tey. Alang Snuwing hini. Ga ku dhuq hakaw Suku da, 雲龍橋。 Dhuq ku da. Kiya, dhuq ku da ha. Ni sayang ga, sngayan hini ka rulu mu, yasa ini duwa musa baraw ka rulu mu ni. Ungac hnu hami 四輪傳動。Naqah balay muda elu kika musa qnpahan mu. Kiya, sayang o, mniq ku hini tmaga tama mu han, miyah mapa yaku. Tey, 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 miyah da, tey. 很多人哦。 你不是要帶工有沒有啊？沒有啊。 我要載完哦。儀器在這。 Wada na dahan hini ka yaku da tama mu tey. Ungac biyax tobay na. Sntuno. Sntuno, hoy. Huling ni. Ma su shmu? Ya. Sai kwangon ka mama ka. Ngai sai. Isu a. Ha? Isu a. Mama si da masak ni. Ngai ka isu. Hai ki. Ga su hmuya hini ka isu? Kami ni. Asi ka mrngaw kari ya. Rmngaw kari Seejiq ha. Uri ya, Seejiq Truku, kita bi kari Seejiq. Inu? Ya, kepenta. Seejiq Truku. Buya, mapa su 豆苗 ni, muri, saya ini ku. Ga su hmuya, Ubing? Ga ku lmamu 豆苗, asi ka ngalan ka hana ni sete. Niqan hana me, asi ka ngalan hana. Hmuya ma ini duwa niqan hana? Niqan hana do ini na ngali ki do. Rudan ki da ha. Rudan ki da. Hdun namu smkic do musa namu inu da? Musa sipaw gade sa, musa alang, alang gade. Alang, alang gade. Manu hangan qmpahan heya? Taung ni. Taung. Hini wa? Busi. Busi. Ya ka, ma su mniq hini uri, Lobaw? Miyah hami. Mdrumuc balay qmpah uri. Smkic hnu 豆苗。 Smtuku pila hami. Smtuku pila ha. Saduk pila mi o, ni saduk pila do, upa do pila la. Kiya. Ma namu ini pprngaw kari uri ha, 聊天。 Ini, ini 聊天 o, msaang na 老闆。 Ima ka 老闆 hini? Nii ka 老闆豆苗 nii. 老闆豆苗。 Kiya. 老闆 ga 老闆, uxay yami. Isu sa 老闆。 Uxay ku msaang, ini ku msaang seejiq yaku wa. Ini su msaang seejiq. Asi ki ni squwaq titi, squwaq trus muntaraw. Uxay saw sntngan bi ni qmpah namu? Ini o. 無聊 hami. Kiya hami. Ini 無聊 ha? Asi ka 聊天。Uwak diya ni, muya tin, misu 老闆 tu. Ya, isu misu 老闆。Isu sa 老闆 hini, Lobaw. Mdayaw ku 豆苗 nii. Soya smkic. Kani tey. Isin. Tnsaya ku bi na. Kani tey. Isin a. Hana nii ya. San tey. Nda ka ni. 對對對。Wada hana ki da na. 不要流出來。 Ngac sami hana. Manu ka nii, yayu baga su? 對。 Hana nii. Ngali hana ka. Kiki. Yayu ba ni. Sawni sa. Papa, Ubing, kida ni ka. Ha? Suka? O. 會長，應該是這裡哦。Kiya. Bila ksun ki musa ksun kika Lobaw da. Asi hnada lasu. Asi hnada kiya. Yami. Ana kari Seejiq pa. Ay kana ka ya ka. Ma su pahung balay sa isu. 肉包. 他為什麼叫肉包？那個的。 Uka hangan na pini, 肉包. 那布布啊。 真的布布。 Mnima ka na nimpu suni? 你找了？ 啊？ 你的這個 nimpu。 他找的？對啊。 他找的。 那麼會找啊？ 找。 Manu? Manu suwa? Ha? Manu? Usa mangal kingal rodux, rodux. Sipaq rodux. Muya smipaq rodux. Kla su smipaq ni? Piya? Dha. Dha. Isu kingal, Tewan kingal. Pini mu supu mkan pini. Kiya mi. Kiya hari kida. Saan ka qmpah. Asi ka muriq to mita tpila tayo. Han. Haw. Ini ta qpah do mkan ta manu da? Kiya han. Asi ka qmpah to madu, ini ta qpah do mkan ta. Kiya. Sbiyaw ga uxay saan ni ka qmpah tmabun kiya sbiyaw. Manu tmabun? Dmuuy bkaruh. Oh. 鋤頭啊，鋤頭。會帶那個鋤頭。 翻土哈。 Tmabun. Tmabun kiya sbiyaw. Sayang wa? Sayang do ini da, murus iyu da si. Ini tabun da dak si. Ana itaru dani, tabun uda. Ana tmabun kiya sbiyaw. Uka pila kiya ni sbiyaw. Uka iyu uri ha. Iyu uri ha. Dmuuy bkaruh musa tmabun. Manu balay tmabun? 翻土。 Uka. Oh. 帶那個大鋤頭這樣。 Bkaruh. Bkaruh, kiya kiya bkaruh. Tmabun sbiyaw. Muriq ki ha sbiyaw ni sa sayang da. Muya ka sayang. Aku hari ka sayang da. Ni ka sbiyaw. Niqan hnu da ha, kikay. Niqan kana qaya da si. Suxal ha uka kana kikay. Dmuuy parih ki. Sayang do ana manu niqan da. Ini sbu iyu uri ha suxal. Mapan spriq ya. Mapan ta sudu ni patun ta baga kana. Ini sbu iyu ya suxal. Sayang do sbu iyu da. Piya rawa da sngktan namu 豆苗 ni? Ya bi niqan 30 sngari da. Dada 40 da. 40是多少？ 40。40。40。你看等會是個豆苗 ni osoi。 Uxay namu ktun kika sngkit dahami sayang. Uxay ktun no. Musa sipa ki hari da. Taung ha. Taung ni. Kita kutu sopi, sepi kita kusun. Ni ima ni? Cece sa ni. 老闆 ya. Hiya ka 老闆. Kiya, usa ko 老闆 sa. Kan kana ti. Oh, tahu na kana ko. Manu 金儲け? Smku pila. Oh, kari Nihung. 金儲け ya Nihung, smku pila kari. Oh. 金儲け 是 kari Nihung. Kari Nihung ya. Kan kita 這個豆苗 uri. Hai. Tmsa ku suni, tmsa, srngaw. Ano? Tmsa, tmsa rudan. Tmsa Ubing. Mama sa? Tau balay, idaw ni. Mha ku smipaq rodux han. 老闆。老闆。 Tay kadu rodux tama ni bubu mu. Skagun ku na ka tama mu ha miyah smipaq dha rodux sa. Dsun Hori. Taki bela wa. Wah, sajin balay rodux ni. Kiba. Kiya ha. Tu ku smipaq da dha rodux ni. Ari ketan mu. 你等那個，你燙哦。 Ini ho ya? 這不要 toto ra tirang ngali ka iraq na mati da haw. Ya. Iya, ngalun da iraq ni ya. Ngali ka iraq na pokai. Nu kida kiya. Amca, oh, pati kuah. 他會過地，他還要去工作呢。為什麼這個時候殺？不要殺。 Hiya mi. Iya. Nii niqah niqah ni mana seejiq ni. Iya. Wai tewa. Asi ka knhuway hari haw seejiq. Oh, iya su bsu. Mana kaya han ni. 你會給他嗎？ Iya rngaw, aku hnu. 會，飲料。 這個，這個別的嘛。 Iya, iya, ngopi da. Rngaw kari Seejiq ni. Ya, ku ruy nya. Wana ruy ni. Ya kiya ka Seejiq ni. Sayang ni. Sesu na tu ya. Rngaw kari Seejiq. Malu ka iyah na malu tapi. Ay musa pinsang sapah ita. Isu da baka ti na bukan isu ti. Ya ku. Dua mi. 好。Usa macam pututai. Langsung kana. Ini huya. Isu da kida di. Musa nami sipaw mkan sa tewan ni. Ya, mi. Tabi naq sa tunda ti. Kida su huma da ni, ha. Ma ktling hari kiya kingal rudux ni. 好。 Asi ta ku mangal ciway ni, isu. Kiya. Niqan miti hao, mpaq rudux ni. Asi ka paru, rabu ni. Kika mnalu hari ni. Malu hari ni. Huya ki hug ni. Ini huya ha. Ini so kiya ni ha. Ini huya. Pkani pu ini da. So, ngati iraq ma sa pinsang da. Liwang. Iya, huya hug da. Mutus ni. Ma ya ma huya hugen? Ya. Langsung kida di mga rawdu. Hari ka da ni. Ya, usa nami si. Musa ta sipaw da sayang. Inu? Musa. Kami. Saw nii ha, do saw, duway balay, balay nii da. Sipaw hiya o Snapaw ha, 清境. Ga nami inu da sayang, Ubing? Ga ku Taung da. Taung da. Kmtuy 豆苗 han. 所以 rngaw kari 豆苗. Niqan kari Seejiq? Seejiq o, sabaday busus, busus. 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 Busus o. 對。 對 wa. Busus sa 豆苗. Kari Seejiq. Kiya. Dudux busus. Busus. Seejiq ni kiya. Nataga ya mu. Kida muya ku, muya ku sa, nangan da mana ni? 大概，大概豆苗 ni. Entah, entah. Ini namu huma. Ini huma ita. 大概 bo pusat duray. Dagay ka naga qhuni da. Ha, Ubing. 那個上面，那個上面，要蓋鐵站，上面那個家裡。水都跑到家裡面。 我的不離後，而且媽媽就不走 Su hmuya da anay mawan. Manu ti? Snegul ku isu. Ta miyah Tajin Taung da, niq ta onsen ka suni. Adu da ta miyah hini da. Dia kari. Ica. O, kiya da. Naqa nami ingaw ni, ini hay ka mkan. 應該中午不要休息，吃完就趕快去趕。 有些12點半就起來了，他們做到3點半。 那12點那個 3點半，4點半。 我打人家他那麼的，他那麼。Hari ini hata namu. Kiya. Piya da hngkawas su, Ubing? 60多 ku da. Kiya. Naqah naq ka 颱風 uri da, muda miyah uri da 颱風 ni. Kmsaang ka utux da. Mntna so ita babaw dxral da kiya. Smudal da babaw dxral do kiya wa. Smudal. Ye bi suqi ddahu da seejiq. Ddahu na utux ha ki kmsaang. Kiya mi. Kami ya anu misan ya kami. Miyah ta misan. Aka da ungka da. Lu mi aduan miti. Adu, naqah kana ka babaw dxral ta ni sayang ay. Umun ccebu ka alang daha uri di. Truto da baran ti wa pucka ya. Ku nang ka kaun ya. Lamu naq sama, lamu naq, qhdu da. Ya qhdu da, kiya sa ku qhdu da ku. Ini. O, Ubing. Ye. Ini qhdu ya. Su hmuya? Ga ku pskama sudu. Kiya, jiyax sayang o, mqaras ku bi balay ha, musa kika dmayaw tama ni bubu mu, smkic kika busus. Kari Telu o, 豆苗. Kari Seejiq o busus msa ka bubu mu. Ni mqaras balay ka dhiya ha, yasa bsiyaq balay ini tqita da. Yaku ni tama ni bubu mu. So jiyax sayang o, nsaan ta dha qmpahan mu, kingal o Busi, ga sipaw kika Mhebu kiya, kingal o ga sipaw alang mu Pwarung kiya ha Taung. Ni so jiyax sayang o, msuwil niqan paru hidaw, msuwil so msurung, kiya ni ini so hari kcilux karac jiyax sayang, kiya ni ini so keegu balay ka mring mu. Kiya ni so jiyax sayang o, mqaras ku bi balay. Kiya ha dhuq hini ka psinga mu da. Mhuway namu balay, strung ta babaw dungan. Ga nami inu sayang? Rngaw. Nami Taung. Huya ta? 豆苗 duri. Kmtuy busus. Busus, 豆苗 ha.